Baik, Bapak, Ibu, saudara-saudari di mana pun berada, pada saat ini kami kembali menyapa kita semua. Ya'ahowu. Dan saat ini seperti biasa kami berada di channel YouTube Nias FLTV dan kami akan menyampaikan satu cerita rakyat Nias. Nah, bagi Bapak, Ibu, saudara-saudara saya, Ono Niha, masyarakat Nias, baik yang ada di Kepulauan Nias maupun yang ada di tanah rantau atau yang ada di tanah perantauan. Jadi, ini salah satu budaya kita. Ini salah satu kearifan tradisi orang Nias. Jadi, cerita-cerita ini kalau dulu sering digunakan pada saat ada pembicaraan adat atau hanya sekedar hiburan saja. Jadi, nama cerita rakyat ini kalau di Nias ada yang mengatakan maedo-maedo, ada juga yang mengatakan manö-manö, ada juga yang mengatakan amaedola. Nah, di sini kami perlu mengatakan dan menyampaikan bahwa nama yang akan kita pilih di channel kita ini adalah Maedo-maedo. Jadi, cerita ini tentang seekor burung namanya Sökhido. Dan namanya ini terasa asik, enak didengar karena Sökhido. Di mana ini kalau diartikan bahwa nama dari seekor burung ini menunjukkan bahwa dia yang terbaik. Tidak ada burung yang lain yang baik selain dia. Jadi, cerita ini kami selalu sampaikan dengan menggunakan bahasa daerah Nias. Salah satu tujuan kita adalah untuk melestarikan bahasa kita, untuk melestarikan budaya Nias. Moga-moga cerita ini bisa kita teruskan dan lestarikan sebagai salah satu kekayaan budaya yang ada di Kepulauan Nias. Jadi, ceritanya seperti ini. Me föna so sambua wofo töinia Sökhido. Ya'ia andre dania humombo-hombo manö ba hogu geu, ba tola tamane wanguma'ö ero ma'ökhö göi auri ia ba kuö-kuö ma ba damo sauri ba mbulu ndru'u. Ha molu-moluo ba humede-hede ia, hadia dania wehedenia andre, "Sökhido, Sökhido, Sökhido." Itaria no i'agö yaŵa lai-lai hogu geu. Ba da'ö dania umao-ao ia ma humede-hede ia, iŵa'ö-ŵa'ö ba da'ö, "Sökhido." Da'ö dania, fofo samondrongo fehedenia andre, oi ahöli-höli dödöra. Lamane-mane, "Hewisa sa le wa'asökhi Sökhido andrö? Ha wa iŵa'ö-ŵa'ö wehedenia fofo da'ö, Sökhido, Sökhido, hadia ya'ia andre töra moroi ba wa'asökhida andre, ma töra moroi ba wa'onekheda andre? Hadia töra nasa moroi wangi'ilania moroi khöda andre?" Börö da'ö dania, börö me manofu-nofu manö dödöra, lazamösa-mösaini ira, börötaigö ia gaga. Sahatö ia, humede-hede göi gaga dania, io, "A, a, a, a." Börö saekhu ba dalunia manö göi da'ö. Andrö ba io, "A, a, a." La. Ahatö ia ba zinga Sökhido no mege, isofu, io, "Haniha döiu?" Lö idema-dema khöda Sökhido no ma, ibahe wehede-hede, io, "Sökhido, Sökhido." Abu dödö gaga no ma, io, "E, hana imanö niha andre? Hana imanö?" Imane-mane khöda gaga no ma'e andre, io, "Ta'ila na irongo-rongo wehede-hedegu andre, ufehede-hede ia ba hana iŵa'ö khögu Sökhido." Ifuli humede ia. Iŵö, "Haniha döimö?" Ba ifomai auli wamehede, ba idemadema manö göi wehedenia khöda fofo sökhido no ma'e, imane, "Sökhido, sökhido, sökhido." Imane gaga no ma'e andre, "Yo'e, hana da'ö manö wehedenia, sökhido, sökhido. Da'ö lau mofanö ua. Aföli ae ndra'o wamehedehede ya'ia, ba andrö manö itematema khögu, sökhido. Te lö irongorongo niŵa'ögu andre." Aefa da'ö, irongo zui wehede sökhido no ma'e andre, Gogowaya. Iŵö, "Sökhido, sökhido." Ihatö ia Gogowaya. Iŵö harumani ba. Hewisa ai wa'asökhinia, dö hewisa wa iŵa'ö sökhido. Humombo khöda Gogowaya, börö me oi fofo so afi ira, tönia manö fofo mo'afi, owehombo manö ira, ba no larugi zinga nawöra. Lafa'ema manö yaŵa hogu geu, ndre lafa'ötö manö yaŵa dalu mbanua andre. Me no larugi, me no irugi khöda Gogowaya no ma'e, imane, "Iŵö haniha döimö?" Itema sui khöda sökhido no ma'e, iŵö, "Sökhido, sökhido." Ifalala wamehedehede ya'ia khöda Gogowaya, ba lö irai itema. Awai manö andrö wanemanemania, "Sökhido, sökhido." Lualuania wa'i, mofanö ma'e khöda Gogowaya no ma'e, aföli ia wamehedehede, iŵö, te göi lö irongorongo. Na lö ba dödönia na tafehedehede ia. Aefa hö, irongo khöda Laordamo, Laordamo soya bewe. Fapedepede manö, fapedepede manö göi Laordamo. Tola tamane wa'i fofo sonekhe na humede, si fatetete manö, ia so manö i'agö yaŵa hogu geu. Irongorongo ma'e me humedehede khöda sökhido, iŵö sökhido. Ifazaupa ia, ifahatö ia bangai sökhido, ifehede sui. Iŵö, "Haniha döimö?" Ba lö manö ibe dödönia khöda sökhido no ma'e andre. Awai manö wehedenia, molili manö ia, "Sökhido, sökhido." Irege wa'i, mofanö göi Laordamo. Börö me humedehede manö khöda sökhido no ma'e andre, irongo tete iko. Tete iko andre dania, fofo sonekhe na humede göi. Tola fawikhowikho, ba tola göi la'ila manunö na lafaguru ira. Fofo si sökhi, si baga na humedehede. Möi agö yaŵa, lailai hogu geu khöda sökhido, humedehede ia ba da'ö, iŵö, "Sökhido, sökhido." Ifahatö göi ia tete iko ma tete kauha. Andrö göi dönia tanö bö'ö tete kauha. Isofu. Ifanari-nari göi bu gi'onia dania khöda tete kauha no ma'e andre ma tete iko. Iŵö, "Haniha döimö?" Ha ŵa'öŵa'ö sökhido. Lö idemadema, iŵö, "Sökhido, sökhido." Sindruhunia, ero lafehedeni ia, tenga fa lö ba dödönia itematema. Awai ya'i, börö me da'ö na humede ia, sökhido, sökhido. Imanemane khöda ma'e, tete hua no ma'e andre, "Iŵö hewaisa sa'e wa'onekhemö andre wehede. Hadia ditöra ndra'ugö moroi ba wehedegu? Tola wö ukara ba tola utiru wehede wofo tanö bö'ö ya'odo andre." Idemadema göi khöda sökhido no ma'e, iŵö, "Sökhido, sökhido." Iŵö, "Te sökhi ia moroi khögu." Da'ö wa'i dania. Iröi manö ia, Tete iko no ma'e. Lö töra ia moroi khögu. Ha wa fasökhido-sökhido manö ia. Ba ufaki-faiki ya'i, ha da'ö göi wehede nilau-launia. Ya'i manö ndra'odo andre. Oya wehede ni'ilagu. Börö me faoma fahuhuo me isofu-sofu da'ö göi dania tete iko, ibahe wolili. Ifalala göi dania ngawalö wehede-hedenia. Ba ha manö göi andrö dania wehede khöda sökhido andre sökhido, sökhido. Börö da'ö dania wa'i. Mofanö lau humombo khöda ma'e fofo. Tete kauha no ma'e andre. Tete iko no ma'e andre. Iröi dete, iröi ma'e khöda sökhido no ma'e andre. Me no awai larongo da'ö fofo soya no ma'e, lafatunö oi khö nawöra, laŵa'ö, so wofo sanguma-nguma'ö, ha andrö manö wehede-hedenia awö dawösa ia. Faoma mo'afi, da'ö auri ita ba hogu geu, ba kuö-kuö sauri ba hogu geu. Ba awai i, ha manö andrö wehedenia sökhido, lö ba dödönia ya'ita. Lö manö si sökhi ba hörönia ya'ita, ero tasofu khönia, ha manö ya'ia niŵa'önia wondrege zi sökhi. Da'ö wa'i tehöngö khö ngawawa wofo tanö bö'ö. Börö tola tamane makiao, tola tamane fofo tanö bö'ö no ma'e si mane koko waya, gaga, laoro damo, bölö-bölö laoro damo börö me soya bewe. Tasila fa'ema ba nawöra fofo tanö bö'ö, ba lafatunö, lafadunö-dunö, laŵa'ö ha fofo da'ö zanguma-nguma'ö töinia sökhi, awai manö andrö wehede-hedenia sökhido, sökhido. Hulö wö na tafaiki-faiki andre na ta'angeraigö, lö ba dödönia ya'ita, ituko-tuko manö dötöania, itöi-töi manö ya, ha ya'ia manö zangila. Irege wa'ine, molili khöda sökhido, ba lö ye göi samaiki ya'ia, lö göi samondrondrongo ye fehedenia laŵa'ö dakhau mao-ao manö ndra'ugö andrö. Irege lö hadöi fofo si fahatö khönia. Hadia geluahania maedo-maedo da'a talifusö? Sindruhunia, maedo-maedo da'a, ma cerita rakyat da'a, sambua moguna ia ba wa'aurida ero zamösana ita. Itaria so niha imane wanguma'ö, "Ya'o." Itoko-toko dötöania. Ba hörönia niha bö'ö, lö manö si sökhi. Fangi'ilania niha bö'ö, lö manö sangila baero ia. Da'ö dania, ha tötöania manö itoko-toko. Tötöania manö ibözi-bözi. Börö no so wayaŵasa. Börö me fangera-ngerania niha bö'ö, lö sangila, lö si tola baero ia. Da'ö mangandrösa maedo-maedo da'a talifusö. Hulö ha irege da'ö maedo-maedo da'a, ba mamane wanguma'ö, ia maedo-maedo da'a moguna ia ba wa'aurida ero zamösana ita. Ia moguna ia khöda si tobali fangatua-tua dödöda, si tobali fangatarö gera'erada ero zamösana ita. Lamane-mane, "Ha fofo sökhido." Ba hiza, fofo andre no tola ibe'e khöda sambua duma-duma, maedo-maedo ba niha si faya'o-ya'o, si fakhögusa. Börö da'ö talifusö, ya tarorogö ia sambua ondröita si tola tafa'ema ba niröida khö ndraonoda nafuri. Hulö si mane da'ö ba mafuli ma'owai ita fefu, ya'ahowu.